Do bin ich daheim. In Lautre gebor, in Lautre daheim. Des Liedche hon ich mol geschribb. Ich hon mit Heimat kee Problem. Bis heit is es noch so geblibb. Ich wohn in de Nei Altstadt drin, im Lautre Herz exakt genau. Un geh tagtäglich gerne nin, in denne liewe alte Bau. Owe wohn ich in de Gauwe, unnerm neigedeckte Dach. Vor meim Fenschter gurren Dauwe, die machen in de Frieh mich wach. Un steht des erschte Wochenend im Juli dann am Himmel, halt mich nix in de vier Wänd, dann krieg ich als de Fimmel. Dann is es Lautre Altstadtfescht ganz genau vor meine Deer. Meischt is es laut, dann schloft mer schlecht, im ganze Vertel danzt de Bär. Ich geh dann uf die Stroß naus, mitte unner Lautre Leit, un geh mol richtig aus mer raus, vergess total die nächtlich Zeit. Ich heer es Lautre Herz dort schla, un zwar ganz deitlich jedenfalls. Un merk, des kann ich ehrlich sa, dass meins erufschlat bis zum Hals. Des Vertel hon ich lieb gewonn in denne viele, viele Johr. Bereu bis heit noch net ee Stunn un sing mer oft mei Liedche vor. Alzheimer. Ah, jetzt steh ich do mit meim Eikaufskorb ufm Markt un find denne Zettel nimmi. Ach, ich hab mer doch alles ufgeschribb. Jetzt, wo is dann nor der scheiß Wisch? Dunnerkeil noch emol, der werd doch net daheim ufm Schränkche im Gang leie. Nee, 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 wann mer Arsch net angewachs wär, deet ich den aa noch vergesse. Es is schlimm in de letschte Zeit. Also, was hat dann alles uf dem Zettel gestann? Suppegrienes, glaab ich, oder war's Salatgrienes? So Schlack noch emol, ich weeß es nimmi, ums Verrecke nimmi. Du, heimtappe du ich jetzt net, ich wer es orufe. Ach, jetzt, wo is dann des nächschte Telefonheisje, sa mol. Ei, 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 ich lach mich dot, ich weeß net, mir fallt's net ei. Wie is dann überhaupt unser Telefonnummer? Jetzt, wie war dann die, wart emol. Herrgott, ich krie se net zamme, sa mol. Die weeß ich jo aa nimmi. Uch. Ich wer doch heimtappe. Herrgott, was mer net im Kopp hat. Außergewöhnlich. Sa mol, was is dann heit los? Es geht schun uf Owend un sie war immer do noch net zu heere. Ob im Moment nirgends Krieg is, hä? Des Geschirr hat bis jetzt noch net im Schrank gerappelt. De Hund hat sich noch net in de Wohnung im Eck verkrimmelt un bei de Alle sin kee Erinnerunge wach wor. Do werd doch nix passiert sei. Es fallt em uf, wann mer die Landeklappe net peife heert. Uns Lautrer fehlt eefach ebbes, wann se net mindestens eemol am Dag in de Ohre dröhnt. Die Galaxy. Jockel. Mei Jockel is e Dackelhund mit treue braune Aue. Er schenkt mer Freed zu jeder Stund, der goldig Kerl, der schlaue. Ich streichel gern sei raues Fell un sei zarte Ohre. Mir sin, ich un mei Kampfgesell, ufenanner eigeschwore. Er is, wann mer en so betracht, e Prachtkerl vum e Dackel. Wann ich mit ihm bis in die Nacht als durch die Altstadt wackel, dann bleiwen oft die Leit als steh, die uns so begeenen. Meischtens saan se, is der Kerl so schee. Ich froo mich, wen se meenen. Mir zwee, mir sin ganz ohne Flachs, un des saa ich uf Ehr, innerlich schun so verwachs, als wär's e Stick vun mer. Un kummt emol de letschte Gang fer ihn oder fer mich, die Trauer, sie werd ellelang, grausam un ferchterlich.